Boongi katemooch daneebeet baakke shiijje daggiyo, bi koceetooche tiijji meetinatina'on haddito tunemmona, waraafe maccooch baakkoona baakkee daacheena'on taatet gatiyoona giddiibe bi yagoon shuune shaaddiyech doono Leggese Shaari gettitone. Katini gooroye hach bi maacibeet irteena'on biishoona, qaawummi qiiceena'on ceechoona, yeeyittinoon daakke bi hakkono tiijjitone. Ini baakke shiijje ado hinichi Boonga bi neexahoba, wodda gabunyechi qine bi neexato. Ebiyoona bi neexat gooro wodda gooroon daammite bi tuna tunate bulla. Bi neexatichi gaboomon wodda gooroon gaacoommibe nataanoone. Tunaballe and katini goore hach, woraafo bi qelloon hakkiqqi bi neexatiye hach. Shappit mooyon koceqqi, damba federaalo tunabe, woraafe daqqoona beeti taatoona wodda mooyo ceenni gedena, and gabini hinnoona, ini shuune ado bi neexatichi gaboon ceechimi hinnoona shuunaqqi bi hammi beeti mooyo beete, lebicheti hinnoona, ebi aafi beeti ikkikka irateeno beetone. Desh macco qaawu beeti baakke yaroon danoona tookki, maachee no giijji beeti qoodooch, maachee giijje akkabaabo beeti ikkikka iraton tookki shaqqina wodde iratooche no giya beenattato. Tunaban andi taato dambe ikkikka mooyon tachi biiti qoodooch, inde baakke yaroon, macco qaati beeti baakke yaroon, bulliyoona, maachee giijjoena, hiniche katinoona, qanniti taato, qanniti bootooche bi giijjoomooch, bi allitinoona, hiniche katini goore hach no gaacha beetinone beeto. Daggiyo katini goorooch tetira getteet 12,000 baakke nooreena'on bi giijjono malletetone. And wotta 60,000ye dambe gabexe yeeyeena'on 20 birewoona kemooch gabiyooch bi giddiyono doono Leggese biritone. Illa shuuno biisho beet mooyo aalloone getoone ini anooch. Ebin tookki shaqqina worganikki beeti baakke yaro bi tunati qoodooch asho uuqooche keeyesh, asho wodda bootooche deebooch, wodda proseso giiyesh, wodda gooro ikka agano, gutta agano, keejja agano quya begetiye, ebi iratooche bi kechemo mooyone hini beeti baakke shiijje adoona gidda beeti baakke yaro bi xuruttino batti xiishe mo toonon, xiishe toone. Dawro beddaayena, Bench Shekko beddaayena, Shekki guudo beddaayena, Kafi guudo beddaayena. Ebosh yamooni yechi gondoona irato giitina'o beetina. Yechi gondoona irato giitina'onona kocaqqa wochiqqaana, boono iraton boono bekkicha ebi iratooche boono kechem kattetomo mashaamiqqaanoona ki kede gono giddet mone beeto. Ebiche yemmariyech and ini 12,000ne no yecha no giijjit baakkeena'onona, gaawa heetoona, gaawa yeshoona, waa beet goorooch, bechooch no amma beet hinno beete. Ebi yemaach, ooga mooyo no beshiyemmo amone, hini gabiyooch, gabaxoon tookki shaqqi beet mooyon, ikka gabaxoon 35na kemo geto, ama getone beet mooyon, ubba macco shalligo gedo qaawiye beet shalligo taa beete. Ebin tookki shaqqina ikkino, amoyiche bulli daammiqqi bi kexooch baakko shiijjiqqina, gabaxono tunabe, baarowa hooba waa beeti mooshoocho tunabe, amoyiche bi gaacha taache ibeeto. Lemaat Tirufaaton tookki shaqqi waa beeti taato yechiti gaawa mooyon mullittinoona daamiyesh, bi kexooch yooche yemmariyech 25, 30 beddaayena, ikkikka asho 35 birawoona baakke kemoyena, 3,000na baakko buuro kemaqqina, baarooch haqqi barbara iratooch bi gimoyena, daammi qiddicho qaawihe, ibeet wocho beshiyo qaawiyo. Ebi kettitinoonani, bi kexooch kettitinoonani, ikka baakkon 1,000 birawoona tunabe 500n bi kemegaata, besha baakkon yaro ye shiiqi hamo hakkiye. Ebin tuniyaache beetegaata barbaro waam haddoona 3,000, 4,000 bi kichoone beet mo beete. Guttinno amone hini gabaxoon, hini baakke shiijje adooch, 35na maachi keme beet, kecha beet gabaxoon, 20 birawoona no giddi beet qoodooch, katini goore wottone ebin no giddi beeto. Ebin macco shalligo gediyesh, afi gabaxo kegaata maaci mooyo naccone gette beet mooyo beete, woddi wodda moon, ebin no tachiti qoodooch, macco ebi mooshon mulli beshiyesh, waayesh, kemayesh, bi qaatooch, bi bedde hoomooch, ibeeti wocho beshiyo. Gaachechina'o daggooche doono Asfaw Alemina genne Elsaabeet Alemay, daggiyo and goore beemi aaxxoon shalligooch gedditi hinnoona gaachechina'ooch bi giddiyooch galletoon gidditeete. And goorooch bekkebeet beemi aaxxoon shalligooch gedditi hinnoona, gabexoon 20 biroona bi giddiyo kuphiimmo tunoono biriteete. Ay gaawato, imirki beetone. Imirki beetone maachina maacinoni no goomiimmona. Hini maaci beeto wotta maach beetoye, kindi ine bi keche beeto. Maachi beeto 35 biro amoocha beeta yexona keme beetana. Hinicha 20 biroona geciqqine no kema beeto getone. Gecaqqane no kema beeto, kema hinichera ma'ano woddooni shiijjaano no kema beeto. Ebichana gaawe imirki beetone. Ta gaacho jammarto 2012che jammara. Aro be saatooch 1 biro shilingoona no daamma beeto. Maachi 5 biro, 4 biro bi keche beegaata. And hin saatooch baare maaxooche beeto 30 biro wee 35 biro tunemmona baakke irbaato bi keche beeto 20 biroonani. Na gaawe daqqooch bi beeto. Waraafe goye beerooch gaare giijjoona haashe ganne umiye gatte ulleno doono Taammene Baqqal waraafo bi qelloon hakki bi koceetooche kotti shuune toociyech boorde raa unneechoona daggiyooch bekkebeet irteena'o biichemmoch bi tuniyoon gettitone. Mashaamit baakke nooreena'on deewiyoona woddiyoona maccooch daggitaate gatiyoona giddiye shuunooch koonjo bi immono biritone. Baakke shiijje shuuno qamini goore daggooch ashoon shaddo hakkimmona qiiccoon qaawammo tunetooch daggiyo biichichet wullittinoon shuunooch heechiyoona macce gaachittinoon xiishiyemmo bi tunono digenitone.